Julak. Han, julak. Tahan ja mahirani ulun, han, julak. Padapatan lagi, julak, lawan ulun, julak. Budaya Banjar dalam Papadahan. Kaya biasa jua, julak ai. Dalam video ulun ni, ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha kita bahari. Mudah-mudahan papadahan-papadahan nang ulun sampaikan ulang ini baguna gasan kakanakan kita nang wayah ini, julak ai. Nah, supaya inya baik dalam hidup di masyarakat. Nah, kaitu, julak ai. Nah, sabalum itu, julak lah, ulun handak menyampaikan dulu tarima kasih gasan kula-kula nang ada di sana, gasan nang mamarina nang lagi duduk mancungkung tu nah, sambil mitihi video ulun ni, ulun ucapkan tarima kasih. Gasan acil-acil, han, acil tersenyum, han, senyum acil, han, manisnya senyum pian, cil ai, han. Gasan apalagi kula-kula kita sabarataan nang sudah mitihi ini, atau gasan siapa haja nang sudah mitihi video ulun ni, ulun ucapkan tarima kasih banar, julak lah. Nah, julak, tapi ulun mah sedih hati, julak ai. Sedih hati ulun ni, julak ai, han. Hau ja, julak, napa besedih hati? Kaya ini, julak ai. Masih ada bubuhan kula kita ni nah, nang belum mensubscribe-akan video ulun ni, han. Ulun mohon, julak ai, dipadahiakan. Subscribe-akan tu video si Anang. Si Anang Aris Buaya. Nah, itu, julak ai, lah. Kada ja aku madahiakan, jar, han. Subscribe-akan tu, julak ai, video ulun. Habis itu di-like-akan, han. Iih, jar ku padahi kena buhannya, ja, macal banar buhannya ni, kada mensubscribe-akan kada lagi, jar. Nah, terima kasih, julak ai, lah. Nah, julak lah. Ulun handak dalam video ulun ni, ulun handak menyampaikan sebuah papadahan urang tuha kita bahari nang bunyinya kini, julak ai. Pakasam bapaja. Nah, julak. Ayo, julak, han. Nyata ja pakasam tu bapaja. Kada nang kaitu pang, julak ai, han. Jangan mangancang-ngancang dulu pian. Ini papadahan, julak ai. Papadahan istilahnya tu pakasam bapaja. Nah, kaya apa ja maksudnya? Oh, mau julak pina mangut-mangut. Kada nang kaitu pang, julak ai, kini. Maksudnya, julak lah. Pakasam bapaja tu kini, julak ai, maksudnya. Pian pernah lah mitihi di kampung? Urang itu lulusan pesantren terbaik, hafiz Al-Quran, julak ai. Beilmu lah, inya tu alim, punya pengetahuan. Tapi inya, julak ai, santai ja, santuy. Kada kaya urang nang kuciak-kuciak. Nah, kada, julak ai, inya santai dia. Apa, kada jua diam pang. Makanya inya santai ja gitu nah. Kada nang katuju nang menampakkan kealimannya tu kada inya. Inya santai ja, julak ai. Artinya, happy lah bahasa kita tu. Nah, kini ja, julak ai. Jangan diibaratkan bahasa Indonesia tu kini, julak ai. Ibarat padi, semakin beisi, semakin merunduk. Nah, jar kita tu di Banjar ni, pakasam bapaja. Nah, artinya inya kada jua menyimpan ilmunya, inya santai ja, kada mau nang kuciak-kuciak kaya urang. Inya kada, hanya nang bisa ilmu sadikit juga kita di kampung ni. Inya kuciak-kuciak sudah, alimnya, pamintarnya. Padahal kada, inya kan santai ja, julak ai. Nah, ini maksudnya. Artinya, inya bisa, apa namanya tu, kada merendahkan diri pang, artinya merendahkan, ya, boleh katakanlah merendahkan dirinya. Artinya, inya kada hakun nang ibarat nang kaya urang nang kuciak-kuciak sana semari. Inya, ilmunya dipakainya untuk mungkin dirinya sendiri. Kemudian bila ada urang minta tolong, hanya inya menolongi gitu, atau nang, ya, artinya, bagus lah, kaya itu tu. Artinya, kada nang kuciak-kuciak kaya urang nang tadi tu, nang banyak pander tapi ilmunya sedikit, kada kaya itu, julak ai. Nah, nah, julak lah. Itu maksud dari papadahan pakasam bapaja. Bila ada kesalahan, julak ai, dalam video ulun ni nang ulun olah ini, ulun mohon maaf. Kemudian video ulun nang sebelumnya ulun olah ada kesalahan jua, ulun mohon maaf. Nang akan datang jua, namanya manusia, julak ai, kan, maolah video ni, artinya ada salah, ulun mohon maaf jua. Karena kita ni kada sepemikiran. Nah, jadi bila ada salah, ulun mohon maaf. Kita lanjutkan, julak lah, di video ulun selanjutnya. Budaya Banjar dalam Papadahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.